Tsutsu ko ni wɔhiɛ baafa. Ni mijɛ Osu yɛ biɛ nɔŋŋ yɛ Kinkawe. Wɔyɛ Tema. Kɛ ebaashɛ afi lɛ, awoɔ wɔ kwraa kɛwoɔ lɔle mli kɛbaa. Mɛni wɔbakwɛ? Wɔbakwɛ ni asha kpekpee. Eyɛ fɛo naakpa. Afee lɛ kɛ emlijelɛ. Wɔkusum tete po egbo. Mi, minu naa akɛ ablekuma bakuma wɔ. Lɛɛlɛŋ ablekuma bakuma wɔ. Shi ŋmalɛ wiemɔ ni kɛɛ jeŋba ehiaa. Ani te wɔ diɛŋtsɛ wɔhɔɔ wɔhe tɛŋŋ? Ni agbɛnɛ ta he lɛ tɛŋŋ? Ni ani wɔtsako, te wɔtsako wɔhiɛ naa lo? Kɛ okwɛ nɛɛmɛi ota pɛ, mɔ baabi akɛ mɛni hewɔ ni wɔwiemɔ enyɔ. Tsutsu ko kɛ nyɔɔŋ gbo, ni otsɔ biɛ, ni otee ministry sɛɛ, obaana akɛ ajɛ Osu, owulai. Ni ahiɛ amɛ atale mli. Amɛfili yɔɔ kɛ gari, amɛpɛ eko, amɛfili nɛkɛ, amɛpɛ eko. Ministries nitsumɔ kɛ nyɛ yɔɔ. Obaana Engman, obaana Fletcher, obaana nɛkɛ, obaana Coleman. Kɛ anyiɛ kɛtsɔ biɛ nɔŋŋ atee. Miye Deputy Minister Interior. Etɔ mi ni minyiɛ kpokpai lɛ anɔ, ni mitao Ga oblahii po kɛkɛ. Koni bɔ amɛya police eko po, aloo immigration eko po, amɛsumɔɔɔ. Kɛ ate shi leebi lɛ, beni aya nitsumɔ, amɛwɔ. Kɛ eshɛ gbɛkɛ, yakwɛ one way mli. Kɛkɛ amɛ sport. Eyanu biɛ. Let's call a spade a spade. Kɛ egbala leebi lɛ, kɛ okwɛ nuumo tete, ŋmɛnɛ mi in cry, bɔ afee wɔ fine fioo. Ewɔ gradually lɛ, taflatsɛ eshi baa mli. Wɔtsɛmɛi, wɔnyɛmɛi, ni wɔbanina owulai. Ni amɛhiɛ hu ekɔɔɔ nii anɔ. Eta. Enɛ, kɛ otee ministry sɛɛ, bi ohe akɛ Gamɛi taflatsɛ enyiɛ yɔɔ jɛi dɔŋŋ yɛ public service lɛ mli. Ani ni ablekuma bakuma bo, ekɛɛ kɛ ohɔɔ shikpɔŋ ni atsɛɔ lɛ Tse Addo lɛ, ota shi ni awo lɛ Chain Homes lo? Ani ni ablekuma bakuma bo, ekɛɛ kɛ ohɔɔ shikpɔŋ ni atsɛɔ lɛ Haatso lɛ, ota shi ni awo lɛ Westlands lo? Ani ŋmɛnɛ, mina Gamɛi abii jogbaŋŋ yɛ biɛ. Manyɛ awo nine nɔ etsui shia ni ashia yɛ biɛ fɛɛ, wɔkɛhaha, ni akɛha, akɛfee office, wɔ lease fɛɛ. Ni lease eta, agbɛnɛ ebaawie etsui, ni okɛɛ dabi. Okɛ lease lɛ, 40 years, 50 years. Ewɔ agbɛnɛ, taflatsɛ, obaatsɔɔ lɛ nɔ ni efee.